KNAPK-p Royal Greenland peqquserlunnerarlugu kisermaassisuunerarlugulu appisaluutigisai aalisakkanik tunisassiorfissuup tunisassiornermut pisortaata ilumuunnginnerarpai. Det mener vi bestemt ikke, vi gør på nogen som helst måde. Isumaqarluinnarpugut sutigulluunniit taamaaliornata. Tallimanngornermi oktobarip 27-anni TV-kkut nutaarsiassat aallartipput. Qulequtarisatsinnik sapaatillu akunnerata ingerlanerani oqallisigineqalersimaqisumik aallarniuteqassaagut, isiginnaarluarisi. KNAPK-p Royal Greenland peqquserlunnerarlugu kisermaassisuunerarlugulu appisaluutigisai aalisakkanik tunisassiorfissuup tunisassiornermut pisortaata ilumuunnginnerarpai. Saarulliit tunisinermi akiisa appartinneri niuernermut akit nunarsuup sinnerani apparnerinut naleqqussarnerusoq taanna nassuiaavoq. Royal Greenland nunatsinni niuerfimmi annertuumik inissisimanertik atornerlukkaat aalisartut piniartullu kattuffiat KNAPK isumaqarpoq. Taamaammat kattuffiup Royal Greenland atuisoqarnermut unammilleqatigiinnermullu aqutsisoqarfimmut peqquserlunnerarlugu kisermaassinerarlugulu nalunaarutigaa. Det mener vi bestemt ikke, vi gør på nogen som helst måde. Isumaqarluinnarpugut sutigulluunniit taamaaliornata. Royal Greenland kisermaassiniarluni saarulliit tunisinermi akiinik appaasoq KNAPK isumaqarpoq. Royal Greenlandimi saarulliit tunisat akii 10,75 koruuninit 8,25 koruuninut, tassa 23 procentimik apparniarlugit oktobarip qulingiluaanni aalajangiivoq. Nunatsinni demokrati aqqaneq ingerlatsiviusumi kisermaassisutut taamaalilluni attavigeqqaarnagit aalisartut piniartut kattuffiat peqatigiiffiit allallu eqqarsaatigalugit taamanna appaapajuinnartarneq, oqaloqatigiinnartaqanngitsumik taanna pisarnera akuerineqarsinnaajunnaartutut inissisimavoq. Naak maalaarummut Royal Greenlandi akerliliigaluarlutik nunatsinni niuernermi initoorujussuullutik Lars Nielsenip ilisimanerarpaa. Royal Greenlandili nunarsuup sinnerani niuernerup tungaatigut taama initutiginngitsoq erseqqissaavoq. Saarullinnik tunisinermi akinik appaasariaqalersimanerat nunarsuup sinnerani niuernermi akigititanik aallaaveqartoq taanna nassuiaavoq. Så er markedspriserne på torsk jo faldet med over 30 procent. Saarullinnik niuernermi akigititat 30 procenti sinnerlugu apparput. Taamaammat niuernermi ajoraluartumik ineriartortumut naleqqussarpugut. Ingammik russit Europami niuernermi saarullinnik tunisinerminni akigititaat 30 procentimik apparneranut naleqqussarnerusoq aalisakkerivissuup tusagassiorfinnut nalunaarutaanni allaqqavoq. Og som jeg siger, jo desværre rammer os alle sammen. Tamannalu ajoraluartumik tamatsinnut eqquivoq, aalisartunuinnaanngitsoq Royal Greenlandimulli aamma eqquingaatsiarpoq. Royal Greenland kisermaassinerarlugu KNAPK-p atuisoqarnermut unammilleqatigiinnermullu aqutsisoqarfimmut nalunaarutiginninnera KNAPK-p Royal Greenlandillu siunissami isumaqatiginninniartarnissaannut sunniuteqassanersoq Lars Nielsenip maanna oqaatigisinnaanngilaa. Taamali sakkortutigisumik isornartorsiorneqarnertik suliffeqarfimmut malunniuteqartoq oqaatigalugu. Selvfølgelig gør det da indtryk. Soorunami sunniivoq. Kalaallit Nunaanni aalisartut ingerlalluannginnissaannik soqutigisaqanngilluinnarpugut, pissutsinilli uagut sunniuteqarfigisinnaanngisatsinnit qulangersimaneqarnerput nassuerutigiinnartariaqarparput. Tamakkununnga naleqqussaannarsinnaavugut. Akit taamaatsillugit aalisartut ingerlaqqissinnaajunnaarsinnaasut KNAPK-miit oqarput. Akilli Royal Greenlandip nammineq suliffeqarfittut qanoq iliuuseqarfigisinnaanngikkai Lars Nielsen oqarpoq. Taamaammat KNAPK-p kissaataanik naammassinnissutaasinnaasumik aaqqiissutissaalatsipput. Som sagt, vi er jo ikke herover, at Oqaatigereerikkattut uagut nunarsuup sinnerani niuerfinni akit appariartuinnaavinneri aqussinnaanngilagut. Aaqqiissullu taanna uagut KNAPK-minngaanniilluunniit ataatsimoorluta immikkulluunniit pigaluarutta aaqqiissuteqarfigisinnaanngilarput. Ilaannimi pissutsit taamaattut inooqataaffiginnartariaqarpagut naleqqussarfigalugillu. KNAPK-p Royal Greenland unammillikkaminik akit pillugit isumaqatigiissuteqarsimanerarlugu kisermaassillunilu ingerlatsisimanerarlugu maalaaruteqarneranik atuisoqarnermut unammilleqatigiinnermullu aqutsisoqarfimmiit Royal Greenland pisortatigoortumik suli nalunaarfigineqarsimanngitsoq Lars Nielsenip ilanngullugu oqaatigaa. KNAPK saarullinnik tunisinermi akit appartinneqarnerat pillugu akerliussutsimik novembarip aallaqqaataani takutitsissalluni pilersaarpoq. Attaviitsoq Knud Mathiassen nakuusersimasutut unnerluutigineqarnermini oktobarimi pinngitsuutinneqarnerata kingorna unnerluussisussaatitaasut suliamik Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlatitseqqinniarlutik aalajangerput. IA-mit politikeriusimasoq Knud Mathiassen paniminut nakuusersimasutut unnerluutigineqarnermini Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit sapaatip akunneri marluk matuma siorna pinngitsuutinneqarpoq. Naak suliaq naammassisutut ikkaluartoq unnerluussisussaatitaasut suliamik Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliarineqartussanngortitseqqinniarlutik ullunik 14-inik eqqarsarfissaqarniarlutik aalajangerput. Eqqartuussivimmilu suliaq maanna Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliarineqartussanngortinneqartoq suliami unnerluussisoq Lars Petersen KNR-imut paasissutissiivoq. Angut 41-nik ukiulik nivattaassuarnik ingerlatsisoq Nuummi aqqusinikkut angallannermi ajutoornikkut arnamik 63-inik ukiulimmik pisuttumik mianersuaalliorluni februarimi toqutsisutut unnerluutigineqarpoq. Arnaq angummit 41-nik ukiulimmit aqqusernit naapiffianni tunuarsimasussaatitaanermik malinninngitsumit aporneqarnermi kingorna aqqunartiterneqarnini toqutigigai unnerluussummi allaqqavoq. Angut eqqartuussivimmut ataasinngorpat sassartinneqassaaq. Tassanilu ajutoornermut atatillugu mianersuaalliorluni toqutsisutut unnerluutigineqarpoq. Unnerluussulli aamma naapertorlugu imigassartorsimalluni biilernerit tillittoqarneranillu ilumuunngitsumik nalunaarutiginninneq ajutoornermut arnap toquneranik kinguneqartumut attuumassuteqanngitsunik aamma unnerluutigineqarpoq. Unnerluussisussaatitaasut angut ukiuni qulini biileqqusaajunnaartinneqassasoq kiisalu pinerluuteqaqqissaguni ulluni 30-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasoq piumasaqaatigaat. Unnerluussisussaatitaasut angut 45.500 koruuninik akiligassinneqarnissaa aamma piumasaraat. Nunatsinni mittarfissuassat 2024-mi atoriaannaaleriarunik Kangerlussuup mittarfia silaannakkut angallaffittut qitiujunnaartussaassaaq. Kangerlussuup siunissaa pillugu nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuat isumalluaraluartoq nunaqarfimmi aamma ernumasoqarpoq. Hej, tamassa. Nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasup Johan Langep angerlarsimaffianut pulaarparput. Taanna nulianilu ukiuni qulingajanni Kangerlussuarmiuupput. Kaffeqarpoq. Ingeriarlutit. Johan Lange nulianilu Lisa Hansen Lange ukiuni marlunni misiliillutik Kangerlussuarmi najugaqarniaraluarput, maannamullu ukiuni qulinngulersuni najugaqarfigaat. Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu naamik, ernumananngilaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuassat 2024-mi atuutilerpata silaannakkut angallannermi nunatsinni mittarfeqarfinni angallaffiunerpaaq Kangerlussuaq timmisartunik angallaffiuallaarunnaassagunarpoq. Aqutsisullu siulittaasuata Kangerlussuup siunissaa pillugu ernumassuteqanngilaq. Takornariaqarneq suli siuariartortutut. Siuariartorpoq. Eqqarsaatigiinnarlugu Hotel Kangerlussuaq Albatrosikkut pisiarivaat. Tassa Kangerlussuarmi upperinninneq taamaannertutigivoq. Ernumananngilaq. Takornariaqarneq eqqarsaatigalugu. Taamaakkaluartoq Kangerlussuarmi innuttaasuni 532-usuni ilaat ernumapput. Kangerlussuarmi sakkutooqarfinngorpat sakkutuut timmisartorinngisaannut mittarfittut atuutiinnassasoq isumaqatigiissummi aamma allaqqagaluartoq Kangerlussuup siunissaa aarlerigineqarpoq. Kangerlussuup siunissaa eqqartorneqartarnera aarlerinartarpoq uannut, angajoqqaakka angajuga tamatta eqqugaasarpugut. Aamma qulakkeernikutut inissisimanngilagut. Qanoq iliussaagut ila paasitinneqariataarutta 2024-mi pisarnermisut ingerlajunnaassaaq. Pilersaarutit suinnalunarput uagutsinnut aamma ernumanartarluni soorunalimi. Nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuata Kangerlussuarmioqatimi ilarpaalui ernumammata paasisinnaavai. Kangerlussuarmi mittarfiuinnarnissaa politikkikkut anguniarneqaraluartoq Air Greenland mittarfimmik ilumut atuiinnarumaarnersoq nalornissutigaat. Mittarfissuarmi atuiumaartussat sinerissami innuttaasunik angallassineq eqqarsaatigalugu suli naluarput taanna qanoq inissinniarneqarnersoq. Ukiut kaajallangajallugu silagittuartuuvugut. Morten Poller ukiuni 24-ni Kangerlussuarmi najugaqarpoq. Meeraaqatigisimasaasa qanigisaasalu allamut nuunnissartik eqqartortarpaat. Taamaattumik neriuutiginerpaavara Kangerlussuaq ajunngitsumik ingerlassasoq aamma ingerlanneqassasoq. Kangerlussuarmi Issittumi sakkutooqarfiup tunngaviusumik ilinniarfissaa aappaagu maajimi atuutilissaaq. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep, ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisuusimasup Erik Jensenip, Danmarkillu illersornissamut ministeriata Troels Lund Poulsenip aprilimi politikkikkut isumaqatigiissuteqarlutik atsioqatigiissutigaat. Meeqqanik inuusuttunillu kingunerluuteqartunik ikiuinermik suliaqartut Nuummi ulluni kingullerni isumasioqatigeeqqammerput. Sullissinermi sakkugineqartartut nunatsinnut naleqqussarneratigut ilaatigut sullissinerup pitsanngorsarnissaa isumasioqatigiinnermi siunertanut ilaavoq. Maani ipput nunatsinni tarnip pissusaanik ilinniagaqarsimasut pisortallu. Taakku ulluinnarni meeqqanik inuusuttunillu sullissisunut ilaapput. Taitsiannguaq Tróndheim isumasioqatigiinnermi peqataasunut ilaavoq. Ulluinnarni sullissinermini sakkussarpassuaqaraluarluni nunatsinnut tulluarsakkamik amigaateqartarsimalluni oqaluttuarpoq. Ikiuiniarluta ilaa aamma uuttuisinnaasariaqartaratta imaluunniit paasiniaalluta qanoruna ikiuissanersugut pitsaasumik. Tassunga tunngatillugu kalaallisuunik, aamma kalaallinut tulluarsakkanik atortunik amigaateqartuaannarluta piuarpugut. Taava soorlu ikiuiniaraanni nalorninerusarluta. Soorlu eqqoriaasarluta ilaatigut. Eqqoriaasariaqartarluta allanik periarfissaqannginnatta. Tarnip pissusaanik immikkut ilinniarsimasoq meeqqanilu inuusuttuaqqanilu katsorsaanermi sakkussanik inerisaasimasoq Ask Elklit maani pikkorissaavoq. Sakkortuumik nalaataqarneq suusinnaanera nassuiaatigaa. Man kan jo blive udsat for traumer i mange situationer, hvis Assigiinngitsorpassuarnik pisoqartillugu sakkortuumik kingunerlutsitsisoqarsinnaavoq. Najugarisami ulussaarsuartoqartillugu, sikumiit imarmut nakkartoqartillugu, imaluunniit innamiit nakkartoqartillugu, tassa inuunermik navianartorsiortoqarneranik attuumassuteqakkajuttarpoq. Taakkuinnaanngillalli. Men i rigtig mange tilfælde er det også i forbindelse med overgreb. Aammali kanngutsaatsuliorfigineqarsimasoq, nakuuserfigineqarsimasoq, pinngitsaalineqarsimasoq, aammali tarnikkut persuttarneqarsimasoq, pimmatigineqarsimasoq ajattugaalersimatillugu. Taakku tamarmik sakkortuumik kingunerlutitsinernik kinguneqarsinnaapput. Meeqqat inuusuttullu sineriammi sullinneqarnerat assigiinngissinnaasarmata assigiikkannersumik sullinneqartalernissaat isumasioqatigiinnermi siunertanut ilaasoq aaqqissueqataasup nassuiaatigaa. Soorunami meeqqat inuusuttuaqqat qisuariartaat taava aamma assigiinngissinnaasut taanna ilisimaneqarnissaa, ilisimasagullu aamma sineriammi siammarternissaa, ilinniagavut assigiinngikkaluaqisut, taavalu immaqa aamma ilaatigut ilinniagaat appasinnerugaluarlutik kisianni ilisimasassagut assigiikkannernerusumik inissisimalernissaat taanna kissaaterput annertoorujussuuvoq ilagivaat. Naleqqussakkamik kalaallisut kalaallinullu tulluarsakkamik isumasioqatigiinnermi sakkussat sammineqarput. Taitsiannguaq Tróndheimillu amigaatigisartakkani sakkussaqarfigileramigit nuannaarutigaa. Kalaallit Nunaanni ukua atortussat tulluarsagaammata akissutissat perusutagut naatsorsuutiginerulersinnaalissavagut. Imatut paasillugu soorlu meeraq paasiniarutsigu paasilluarniarlugu akissutissat pisariaqartitagut soorlu immaqa pissarsiarinerulersinnaassavagut. Meeqqat inuusuttuaqqallu sakkortuumik nalaataqarsimasunik sullissisartut sineriammeersut katillugit 120 Nuummi isumasioqatigiinnermi peqataapput. Ippassaq ilanngutassiatsinni paasissutissat saqqummiunneqartut kukkuneqarmata maanna naqqiissuteqalaassaagut. Nunatsinni nalunaaquttap aasaanerani akunnermik ataatsimik siuartinneqartarnera ukiuuneranilu akunnermik ataatsimik kinguartinneqartarnera nunatsinni atorunnaassasoq oqaatigaarput, tamanna ilumuunngilaq. Eqqortormi tassaavoq nalunaaquttap ukiuuneranut akunnermik ataatsimik nikisinneqarnissaa ukioq manna atuutsinneqassanngilaq. Aappaaguli aasaaneranut ukiuuneranullu ikaarsaalerutta akunnermik ataatsimik nalinginnaasumik nikisitsissaagut. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Taannarpiarli maanna sammeqqissavarput, nalunaaquttammi nikisinneqartarnera ilinniartut malugilluartaraat, Qaqortumi niuernermik ilinniarfimmi ilinniartut oqarput. Siuartikkaangat ullaakkut Niuernermik ilinniarfimmi Qaqortumiittumi ilinniartut uku allarpassuit assigalugit nalunaaquttamik naalakkersorneqarput. Ullaakkummi ilinniarfimminnukartariaqartarput. Soorunami arfineq-pingasunut. Ualilluarnissaatalu tungaanut ilinniarfimmiittarput. Pingasut qimanneranni, taanna pingasut missaaniunerusarpoq. Taamaammat Ulrikka Christiansenip nalunaaqutaq naalagaarilluinnarnerarpaa. Soorunami naalagaasorujuuvoq tamatigut inortuinnginnissaq soraarnissap tungaanut malinnaanissaq. Pingaartumik aasaanerani nalunaaquttap akunnermik ataatsimik siuartinneqartarnera ilinniartut malugilluartarnerarpaat. Siuartikkaangat ullaakkut uernarnarnerusarpoq. Artornarnerulluni makinniarnissaq. Taava qasunarnerusarluni ulloq. Siuartikkaangat ullaaralaakkut iterneq. Taava ullup sinnera malunngalugu aamma. Qasorujoorluni. Kinguartinneqartarnera aamma eqqaamasaqarfigaat. Taava kinguartikkaangat unnukkut ilinniagassaqarluni ilinniagassat suliarigaanni uernarnarnerusarluni. Sapaatiuppat Europami nalunaaqutaq ukiuunerani nalunaaqutamut ikaarsaarnermi akunnermik ataatsimik siuartinneqarpat maani Ittoqqortoormiit minillugit nikisissanngilarput. Ittoqqortoormiit nunap assingani kangisissumiimmat nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik siuartinneqartussaavoq. Ukiullu tulliani aasaanerani nalunaaqutaq ikaarsaarfigineqalerpat nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik kinguartissavarput. Ukiaaneranilu akunnermik ataatsimik siuarteqqillugu. Taamaalilluni siunissami nunatsinni Europamilu nalunaaquttap nikingassutaat akunnerit pingasuujualissapput allannguisoqaqqinnissaata tungaanut. Taamaammat ilinniartut uku nalunaaquttap aasaanerani ukiuuneranilu akunnermik ataatsimik nikisinneqartarnera siunissami aamma misigeqqittassavaat. Malunngersuartarpara en tiimiinnaagaluartoq. Ullaakkut unnukkullu. Kinguartikkaangat siuartikkaangalluunniit. Aallaqqaammullu tamanna malunnalaariarluni sungiutipallattarlugu Hansina Josvassen oqarpoq. Sungiukkaanni nalunaaqutaq friskiinnarnerusarpoq. Taava allanngoraangat uernarnarnerusarluni. Nunatsinni nalunaaquttat atorneqartut sisamaapput. Nalunaaqutaq nalinginnaasoq, Danmarkshavnimi Pituffimmilu nalunaaquttat nikisinneqassanngillat, Ittoqqortoormiini najugallit nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik sapaatiuppat kinguartissavaat. Taamaalilluta sapaatip akunnera una TV-kkut nutaarsiassat tamaanga naavagut. Tallimanngornikkut qilanaarnartuaannartoq toqqaannartumik aallakaatittagarput Kinamita arfineq-pingasunut aallartippat isiginnaarluarisiuk, unnussiorluarisilu.